Memang paralu dikaji-kaji, paralu dikunyak-kunyak. Mintak karilaan sampai sajak dari Koto Laweh ka patang ari tu. Lamo duduak maraso panek, lamo tagak manaruah paniang jo baco tu. Pangulu salapan di rumah. Ndak buliah doh. Ndak buliah doh. Agar channel ini selalu dapat memberikan video terbaru kepada Anda, silakan diklik tulisan subscribe berwarna merah di bawah ini. Di kantua Nagari Batu Basa, aluran kito lah rapek-papek. Mungkin manganaan adat kok ado nan talupo. Lahia jo batin jan batuka. Salam jo maaf ambo angkek, sambuik salam pambukak kato. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah satumpah balimbago lah nyato batampuak adat, dek taruih pandangan mato padoman lah tibo di nan tarang. Lukisan agak lah jo jangko, kayu baukua lah bakabuang, aluran batang lah batitih, dalam janji kito lah basuo. Nan bak papatah kato adat, batitih cupak jo gantang, cewang jo rupo bamungkasuik, malantiang maadang tampuak, tantu ka buah alamaiknyo. Tapi samantang pun baitu, aluran badan diri ambo, jan cacek karano budi, kok cengeh karano laku. Sabab di hadapan pucuak bulek di bidang pamarintahan, ado Pak Wali awak. Di hadapan bidang cadiak pandai, ado BPRN jo anggotanyo. Di hadapan lembaga unsur jo parangkatnyo. Di hadapan bundo kanduang nan basamo. Dek sabab karano itu, angkatan sambah ambo patinggi, salam jo maaf basarato. Puji jo syukur pado Tuhan, salawat jo salam untuak Nabi, barakaik rahmat dek Baliau, kito basuo pagi kini. Awal mulo yang disabuik, samo mangikuik kato Nabi, samo manyarah pado Allah. Allah Ta'ala kayo sungguah, Rasul Tuhan Nabi Muhammad, ikutan kito ambo-ambo. Bisiak lah kadangaran, imbau lah palampauan, lah nyo bantangan lapiak dek Pak Wali, lah tibo corong di ambo. Barangkali nan niaik silang nan bapangka, jumalah karajo nan bajunjuang, si kuci sugiro agiah panang. Tantu salasai jalan turak, sinan banamo kain sudah. Tarang limbago kito buek, asa sakato manyudahan. Tapi samantang pun baitu, bak kecek tukang salawek, niniak mamak nan datang kini ko bakandak tabu nan manih. Kok tabu tibarau beko nan tasuo, itu nan ado di ambo. Pado manjadi upek puji, nak jan mambarek ka akhirat, ambo nak mintak dimaafkan. Tangah balapih piriang di dalam, babagai rupo isi piriang. Banamo ragam bungo adat, bakandak adat jo limbago, kilek baliuang lah ka kaki, kilek camin lah ka muko. Nasi taidang nak bamakan, aia talatak nak baminum. Kalau ado pangulu, dak buliah. Cuma dek pangulu dak lo paham, lai nyo pabiasa jo batua. Kanapo dak buliah ado pangulu? Karano pangulu tu sipeknyo nan paliang tinggi, tau di bayang kato sampai. Alun bakilek lah bakalam, bulan disangkok 30, alun diliek lah tapaham, lah tantu tampek pakai tumbuah. Kok pakai anak-anak nan dibacoan di hadapan pangulu, walaupun ndak pangulu sato urang dia? Suok nasi nak, usuah tangan nak, kok pakai anak-anak? Kalau pakai pangulu dak itu. Piak igang nan ka tangah, lah tibo di adapan angku, tibo di muko nan basamo. Basusun di ruang tangah, malapih piriang di dalam, babagai rupo isi piriang, banamo ragam bungo adat. Bakandak adat jo limbago, tak uno disabuik bana sadang lah nan sado itu. Rupo lah samo kito caliak, raso nak samo barasoi, kilek jo bayang kito pakai, asa gitu pun diangka Katik Majolelo. Itu nan pakaian pangulu. Jadi banyak awak lai. Memang paralu dikaji-kaji, paralu dikunyak-kunyak. Mintak karilaan, sampai sajak dari Koto Laweh ka patang ari tu. Lamo duduak maraso panek, lamo tagak manaruah paniang jo baco tu. Pangulu salapan di rumah. Ndak buliah doh. Kalau dalam adat Sautang Panjang, kok disembar urang baka. Tapi rundiang angku nan ka tangah, sapiah ka diri ambo, ambo karek ujuang jo pangka, basisiak buku jo rantiang. Ambo ambiak di tangah-tangah, hanyo sakiro nan baguno. Alah nan baguno dek ambo, bunyi nan ambo danga, apo nan ambo pandang, aluran diri angku, lambo duduak maraso panek, lambo tagak maraso paniang, ka mano baitu? Iyo, tantang itu nan musuah mangamang, bisuak nak bapagian angku lai, kalau maraso panek ka rumah urang, yo baa. Di mana, Pak? Hah? Mana ayat tu? Antaro kito jo angku lah baumpamo kayu gadang, baurek tunggang ka bumi, bapucuak cawang ka langik, babuah babungo labek. Lah ka lareh, saro nan masaknyo angku ah. Izin jo rela dari tampuak, cawang. Ah, tu masih bakilek bayang namonyo. Kok nan katigo tingga lah, ma tantu doh, banyak urang nan lain mah. Oh, banyak tu. Dikuntiang kain salai baju, lalu dibawa ka jahitan, antak manikam di minjahit, basawuah banang kasi kuci baju, sudah banang baputuih. Alah pueh mato dek mamandang, lah pasai badan dek mamakai, kini lah patuik kito bukak angku jo. Borak sendok. Oke lah, Assalamualaikum. Dan oke lah. Dari minggu belakang, soal adat, semua syarak tu sedang minta, semua juga tak punya tu semua kan. Nah, sama itu penting. Tapi baka dalam pemahaman masyarakat umumnyo, seolah-olah adat tu jo syarak tu tapisah nanti. Karena pemahaman model tu yang ambo raso mungkin dek agak kurang gitu ya. Model tu nan paraso dan mungkin model tu sebenarnya. Iya, sebenarnya tadi kan Rahmat sudah menjawab. Nan kito pahami sampai hari ini, lebih dari 90%, 96% itu ajaran Singosari. Sengaja dipacah, diperdebatkan, dipertentangkan kaum adat jo kaum agamo sampai ka Balando. Nyo adu lah, kecek urang Balando pun maadu ayam tu itu adalah adat. Indak. Baburu babi adat, indak. Parangai urang baradaik ado nan suko baburu babi, parangai urang baradaik ado nan suko manyabuang ayam, parangai urang baradaik ado nan suko mangko, itu iyo. Jarinyo ka kurenah. Cuma di awak, dek karano mamahami adaik jo sarak ko tetap tapisah, lebih dari 96% pemahaman kami di Unand tetap bapisah baru. Alah ambo cubo mangecek ka Depag tarakhir Buya Darwas. Rubahlah pidato Buya, lego Buya. Jan bacaraian jo urang adaik jo urang agamo ko lai. Gapok lakek adaik di tubuah ambo tarangkan nyo elok-elok. Iyo, Mak Kati, iyo, ceh. Ndak lo bisa Buya Darwas Depag nak, alhamdulillah almarhum kini bacarito urang awak Buya Darwas tu. Ndak talok dinyo babobai tu. Ndak talok doh. Memang harus diacok-acok ditarangan. Malenggang awak, lenggang adaik jo lenggang agamo, lakek adaik, la haula wala quwata illa billah. Di tubuah nan samo tu daya Allah sadonyo ah. Baa jo lah itu. Cuma paham dia ndak sampai, bari maaf ambo. Ah, kadang-kadang iyo bisa. Tamasuak ajaran Balando, parang kabau gadang jo kabau ketek. Itu raso nan ditanaman Balando tu. Ndak ka mungkin doh parang kabau gadang jo kabau ketek. Jauah babau ninyo induaknyo, kalau nan induaknyo tu. Tantu dinyo. Jankan kabau lah. Samuik, taluanyo tantu dinyo. Baribu talua saungguak, atau nan ma nyo punyo, japuiknyo. Naluri tu. Jadi awak lah dibodohi memang. Ah, mambaliak-baliak ko, ah. Iyo, ndak bantuak mambaliak talapak tangan. Iyo, bausaho awak basasamo. Cubo ino-ino di rumah. Batua ndak lakek adaik di tubuah? Batua ndak lakek agamo di tubuah nan samo? Berarti kan ndak bapisah tu. Itu mangkonyo ka ladang mambao ladiang, luko pao kaduonyo. Ndak bisa dibaco luko ampu kaki kaduonyo tu. Urang kalau ndak baradaik, ndak baragamo, malunyo, ah, tu mangko kato pao di sinan, kiasannyo luko pao kaduonyo. Salahnyo nyo jo adaik akan salah manuruik agamo, kalau salahnyo jo agamo, nyo akan salah manuruik adaik. Luko pao kaduonyo. Hebat sabananyo kalau lai awak pahami tu. Jadi, pokok memang mambaliakan iko bahaso kininyo, kalau bahaso kami di kampus, ndak sarupo mambaliak tapak tangan, ayo.